ꓙꓲ-ꓟꓳ-ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓜꓳ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓹ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓦꓯ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓧꓪꓹ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓷꓸ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓔꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓪꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓬꓳ ꓦꓰꓼ ꓔ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓦꓰꓼ ꓡꓯ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓴ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓗꓷ ꓡꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓥ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓚꓰ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓦꓰꓼ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓮ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓴꓽ ꓒꓴꓽ ꓒ ꓪꓴ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓝꓮꓲ ꓠꓲꓹ ꓣꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓬꓼ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓒꓴꓽ ꓒ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓙꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓛꓬꓻ ꓡꓰ ꓥꓳꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓴꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓴ ꓡ ꓠꓯꓹ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓶꓹ ꓔꓴ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓬ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓔꓴ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓙꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓚ ꓗꓪ ꓖꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓲꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓗꓷˍ ꓟ ꓣꓳ ꓜꓲꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓪ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓙꓲ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓦꓴ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓝꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓝꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓪ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓧꓪˍ ꓟ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪˍ ꓟ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓦ ꓡꓲꓽ ꓫꓴ ꓧꓪˍ ꓟ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓦꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓔꓳ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓽ ꓶˍ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓽ ꓶˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓡꓶꓸ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓐ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓡꓶꓸ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓑ ꓬꓰˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓒꓶꓸ ꓡꓶꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓦꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓟꓬꓱ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓵꓹ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓦꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓡ ꓟ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓙꓵꓽ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓚ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓘꓰꓼ ꓚ ꓟ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓸ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓠꓬꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓵꓸ ꓙꓳ ꓮꓸ ꓙꓽ ꓙ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓵꓸ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓡꓳ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓪ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓚ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬꓲ ꓟꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓯ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓗꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓩꓴˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓩꓴˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓯ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓽ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷˍ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓬꓼ ꓟꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓔ꓿ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓜꓳꓽ ꓠꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓚꓬꓴ ꓫꓵꓽ ꓡꓳ꓿ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓯ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓶ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓚꓬꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓦꓰꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓔꓱꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓚꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓣꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓣꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳˍ꓿ ꓣꓳ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓔꓯꓼ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓡ ꓥꓪꓽ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓡꓳꓹ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓬꓰꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓘꓳꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓑꓹ ꓒꓲꓼ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓑꓹ ꓒꓲꓼ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓥꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓰꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓠꓶˍ ꓔ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓖꓼ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓠꓯꓹ ꓮꓽ ꓡ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓖꓼ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓯꓹ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓘꓪꓽ ꓡ ꓗꓷ ꓘꓪꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓔ ꓮ ꓡꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓡ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓚꓱꓹˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓯꓹ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓣꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓘꓶꓻ ꓔꓯ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓦꓶˍ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓑ ꓫꓵ ꓩꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓑ ꓫꓵ ꓩꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓣꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓡꓽ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓚꓱꓹ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓕꓯ ꓟ ꓡ ꓢ ꓘꓳ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓡꓽ ꓓꓴ ꓪ ꓠꓲ ꓥꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓢ ꓘꓳ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓱ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓬꓲꓼ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓠꓬꓹ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓡ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓥꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓢꓰꓼ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓟ ꓦꓰꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙꓱꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓕꓱ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓔꓯꓹ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓶ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓶꓽ ꓙꓽ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓰꓼ꓾ ꓟꓶꓽ ꓙꓽ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓝꓲꓸ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓥ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽˍ ꓟꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓥꓳꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓰ ꓔ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓥꓳꓽ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓹ ꓒꓲꓼ ꓡꓰ ꓓꓳ꓾ ꓪ ꓔꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓑꓹ ꓒꓲꓼ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓜꓶ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓥꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓩꓴˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓚꓲ ꓚꓵꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓲꓽ ꓫꓵˍ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓲꓽ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓔ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓜꓳꓽˍ ꓡ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓠ ꓗꓷ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓠ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓚꓲꓸ ꓐꓲ ꓚꓴꓽ ꓫꓵꓹ ꓓꓰꓽ ꓠꓹ ꓔ ꓮꓽ ꓚꓲꓸ ꓐꓲ ꓚꓴꓽ ꓫꓵꓹ ꓓꓰꓽ ꓠꓹ ꓔ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓓꓰꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓲ ꓕꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓥꓪ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓪꓴꓸ ꓠꓶ ꓓꓰ ꓖꓪ ꓪꓴꓽ ꓔꓽ ꓘꓳ ꓓꓰ ꓐꓯ ꓮ ꓑꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓪꓴꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓖꓪ ꓪꓴꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓔ ꓥ꓿ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓹ ꓚꓱꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓚꓵˍ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓪ ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓖꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓫꓵꓻ ꓖꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓖꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓗꓴꓸ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓐꓹ ꓐ ꓤ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓫꓬꓻ ꓟ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓓꓵ ꓔꓲꓹ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓚꓬꓴ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓪꓰ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓪꓰ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔ ꓟ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓸ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓤ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓖꓰ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓟꓸ ꓦꓲ ꓔ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓴ ꓚꓲꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓳꓸ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓔꓳꓹ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓴ ꓚꓲˍ ꓟ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯꓳ ꓬꓲ ꓐꓯꓳ ꓫꓬ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓳꓼ ꓐꓲ ꓡ ꓖꓴ ꓪ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓳꓼ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓟ ꓐꓲ ꓡꓳ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓳꓼ ꓐꓲ ꓡꓳ꓾ ꓗꓴ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓳꓼ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓖꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓦ ꓘꓳꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓡꓳ꓾ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓝꓲˍ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓗ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓞꓲꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲꓽ ꓒꓰꓼ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓙꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲꓽ ꓢꓴ ꓐꓬꓽ ꓣꓲ ꓖꓶ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓚꓰꓼ ꓥ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓰꓹ ꓒ ꓤ ꓧꓪꓽ ꓤ ꓗꓴ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓐꓶ ꓢꓰꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓓꓰꓽ ꓜꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓡꓲꓽ ꓒꓰꓼ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲꓽ ꓒꓰꓼ ꓚꓱꓹ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓚꓱꓹ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓬꓽˍ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓽ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓞꓲꓽˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓲꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓶ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲꓻ ꓜꓽ ꓙꓵꓻ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓞꓲꓼ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓜꓻ ꓒꓴ ꓤ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓧꓪꓽ ꓞꓶꓻ ꓤ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓜꓽ ꓗꓴꓸ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓬ ꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓞꓲꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓞꓲꓽˍ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓙ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓲꓽ ꓡꓳꓹ ꓢꓴ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓓꓰꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓖꓶˍ ꓟ꓾ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ꓾ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓞꓲꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡ꓿ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ꓿ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓑꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓴꓸ ꓒꓴꓽ ꓡꓴꓸ ꓢꓶꓽ ꓫꓬꓼ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓻ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠ ꓔ ꓪꓰ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓲꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓪ ꓓꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓦ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓲ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰꓽ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓲꓸ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓗꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓜꓳꓽ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓚ ꓡ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓶ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓡ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓔꓳ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓦꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓽ ꓠꓴ ꓪꓴ ꓦꓲ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓚꓰ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓥ ꓟꓬꓽ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓫꓱ ꓬꓲꓼ ꓮ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓲꓸ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓦꓲ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓚꓰꓹ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓔꓴ ꓡꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓦꓲ ꓔꓴ ꓡꓯ꓿ ꓢ ꓚ ꓔꓯ ꓚ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓳ ꓦꓲ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓔ ꓥꓳ꓿